Yatiyawinakampi sarantakipuniñäni jilat kullakanaka, suxta alwa pachatxa 17 k'atanakaw saraqaraki, 6 de la mañana con 10 minutos. Yatiyawinakaxa jichha 24 de agosto uruxa amtatarakiwa Bartolina Sisa taykana yuriwipa. Jay ukatjamawa Federación de las Mujeres Bartolina Sisa aka La Paz markanxa wakicht'asipkarakiwa amtäwinaka kunanakas phuqt'atani, qamaräwinakasa ukhamaraki. 24 de agosto de 1753 maranxa Bartolina Sisa awichan yuriwipawa amtataraki. Jay ukatjamawa kaysa comunidad Ukwiri, provincia Loayza markanxa, 20 ejecutivas provinciales, ukhamaraki secretarias generales kullakanakasa, kikiparaki arkirinakasa, ejecutiva departamental p'iqiparuxa wakicht'asipkarakiwa uka urunaka qamarañataki. 22 urut qallantxapxä, hermana Sonia. 22 uruxa sarapxawa uka mama Bartolina Sisan nasiwipa uka comunidad pata lomanwa utji mä wila quta. Entonces, ukaruwa mä waxt'a luranipxäxa, Viceministerio de Descolonización, jupampi, ¿no? El hermano Félix Cárdenas, taqpach equipopampiw sarapxarakin. Jall ukhamakisa campeonato relámpago pelota anat'añanakasa phuqt'asirakiniwa 23 de agosto uruxa. 23 urusti amtapxarakiwa segundo campeonato relámpago, aka convocatoria apst'atawa ukatak, ¿no? Entonces, uka campeonatoxa apasirakiniwa a nivel 20 provincia. Entonces, uka Ukwiri markanxa, mama Bartolinan nasiwipanxa utjiwa mä coliseo, hermano presidenterakiw lurt'awayi, ukhamaraki mä escuela, ¿no? Uka inaugurt'irinas hermano presidentes purt'awayarakchini. Ukhamäkipanxa, phisqa urunaka saraqkani septiembre phaxsitxa, amt'atarakiniwa Bartolinan jiwayäwipata. Kaysa Plaza Murillo tuqina, p'iqincht'atarakiniwa ejecutiva nacional irpirita.